Сентябрь 14-те Россия Федерациязының Чазааның Даргазы Дмитрий Медведев Кызыл – Шагаан-Арыг – Чадаана – Хандагайты – Боршоо деп маршруттуг республика чергелиг автоорукту федералдыг деңнелче азы федералдыг бюджетче шилчидериниң дугайында айтыышкынга адын салган. Бөгүн Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол журналистер-биле ужуражылгага бо шиитпирниң республиканың хөгжүлдезинге ужур-утказының дугайында тайылбырны кылып, өөрүшкүлүг медээзи-биле үлешкен. Федералдыг М-54 автооруктуң чаа угланыышкыны Кызыл – Шагаан-Арыг – Чадаана – Хандагайты – Боршоо Тываның чурттакчыларының 60 хуузу чурттап турар девискээрлерни таварып турар. 12 кожууннарның хөгжүлдезинге улуг идигни бээр. Оруктуң бодун долузу-биле чаартыры планнаттынган. Орук дугайында чугаалаар чүве болза, аас-кежиктиг шиитпир деп мен ынчаар билип тур мен, чүге дээрге чүгле бодумнуң 6 чыл чуртталгамның үези эрте бергенде эвес, шынап ооң артында узаттыкка улуг ажыл бар. Чаңгыс эвес удаа болза аңгы-аңгы эрге-чагырганың даргалары-биле боттарывыстың талавыстан байдалды көргүзүп берип, Тываже-даа болза чалааштың, болза ол орукка болза ийи-үш каттап халдып, бо база орук дээрге-ле шуут-ла тайгаже ынчаар баскырай берген эвес, бо бистиң чурттап турар оруувус-тур деп-даа чугаалап чораан, бөгүн ышкаш кылдыр сактып билип турар мен ону канчаар чугаалап чоруп турганывысты. Ынчангаштың ол оруктуң ам шиитпириниң федералдыг акшаландырыышкынче кире бергениниң артында эки чүве чүү дээрге болза, чүгле бертинде дизе ол орукту федералдыг деңнелче кылырынга болза 13 миллиард ашказын аңаа киирер апаар. Ол ышкаш оруктуң айыыл чок чоруунуң деңнели, шынары бедиирин, пассажирлер болгаш чүък сөөртүлгезиниң хемчээли улгадырын Шолбан Кара-оол айыткан. Ынчангаштың бо бистиң болу берген шиитпиривистиң болза бир база эки талазы дээрге-ле ам бо Хандагайты – Боршоо деп турар каайлы пунктузун болза делегей чергелиг пункту кылдыр ажыдыптарының дорт ажык байдалы болза тургустунуп кээр болуп турар. Бис ам ону болза бо чоок үелерде болза ам улуг күштүг кылдыр болза ажылдап эгелээр бис. Кызыгаар күрүне кылдыр чурттап турар болганывыста черле биске дыка улуг чедиишкин, ону база черле ажыглаар болзувусса эки болду, экономиктиг байдалывысты. Федералдыг М-54 орукту Кызылдан Хандагайтыже углаарының болгаш федералдыг эргени аңаа тыпсырының дугайында айтырыгны Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол 6 чылдың дургузунда Москвага доктаамал көдүрүп, камгалап турган. Республиканың социал-экономиктиг хөгжүлдезинге онза чугула айтырыгны шиитпирлежиринге дорт деткимчезин Россияның Президентизи Владимир Путин берген. Россияның транспорт министри Максим Соколов биле Россияның автооруктар эргелелиниң удуртукчузу Роман Старовойт Тывага кээп, орукту шинчилеп көрүп турганнар. Шолбан Кара-оол Россияның камгалал министри Сергей Шойгуга бо төлевилелди эгезинден тура деткижип, боттуг дузаны кадып чорууру-биле өөрүп четтиргенин илереткен. Бир чугаалаар чүвем болза, бистиң республиканың орук фондузунда болза чүгле 800 миллион ашка бар чүве. 800 миллион ашка дээрге ам шыны-биле чугаалаарга хөй эвес ашка-дыр ийин. Дыңнаарга улуг, хөй ышкаш. Ынчалза-даа ам бо Кызылдың чүгле бо Магистрал деп турар кудумчувусту болза кылганывыска 600 миллион ашка херек болган чүве. Ынчангаштың ол 600 миллион ашканы ам көрүңер даан, шупту республикага көрдүнген ашка дээрге-ле чаңгыс орук, чаңгыс кудумчунуң кире бээр деп чүвени ам шуптузу эки билир чадавас боор, ол дээрге-ле эвээш ашка-дыр деп чүвени. Ынчангаштың шак мындыг байдалда, ындыг эвээш ашкалыг тургаштың, Тываны эртип турар, шупту бо Тывавысты база ол дургаар эртип турар оруувустуң ашкаландырыышкынын тып алган бис деп сөзүн оон бир чарлап чугаалаарга, ол чоргааранчыг болган ынчаар. Ынчангаш мен аңаа дыка амырап тур мен. Бүзүреп тур мен, ол дээрге-ле бистиң тыва чонувуска болза, сайзыралынга, ооң болза камгалалынга болза дыка улуг рольду ойнаар боор деп чүвеге. Россияның Чазак Даргазы Дмитрий Медведевтиң сентябрь 14-те адын салган айтыышкыны келир 2016 чылдың январь 1-ден тура күш кирер. Орукту федералдыг акшаландырыышкын-биле хандырып эгелей бээри манаттынып турар. Назым Доржу, Экер Донгак, медээлер «Тыва черде».